Di taoh wo prathona khe na. Kchusoyang Isor, nung no khakchangmo kau sa ou. Apa, nini buskang wo klái ye khlumsa ou. Chini sahka wo nini Phola Kthar bai samung tangphai di. Je taoh wo khna tongnai rao no, Apa, nini Phola Kthar bai brao ni sahka wo samung tang ja di. Jisu ni mmung bai saingja ou. Amen. Phai di takhu rao, khaphang khulalai di. Taoh wo Isor nini sahka wo samung tangphai nai, nini sahka wo Phola Kthar samung tangphai nai sei. Hallelujah, amen. Nrao tma no saing ni mchu saing di, abo nrao no taing ye ri yag nai hing ye Bible wo soimo tong ou, John chapter 15 verse 7 wo. Ro Bible wo chini Isor le sa ou, nrao tma no saing ni mchu saing di hing ye. Apa, chung saingja ou, Phola Kthar no uaingsouh ye chini sahka wo riphai ja di, Apa. Nung le saingnai rao no le ri ya khe toing ya, nung le saingnai rao no le ri ou, Apa. Apa, taoh wo chini saingmo no uaingsouh ye nung khnasao ja di. Aini samung wo nrao je mungha suh saing mi ong sing khe, abo no ang khe ye ri nai hing ye John chapter 14 verse 14 wo chung nuh ou. Takhu rao, nung saing ye mai ya pho, arphuh nung ta uana di, nini somoi souhphainaiha, jromsoi ye naising ye saing di, chrih ye kahsa ra di. Taoh wo nini muhtoi krai ya kho khe, taoh wo krai ri ra di. Kchusoyang nini muhtoi kraimo somoi naisao ye tong ou. Taoh wo saing ye mai ya hing tongnai rao, muhtoi bai khe thaoh ya khe saingnai ra di. Arphuh le Isor nini khaphang wo samung tangnai. Amen. Phola Kthar samung tang phuh le nini khaphang choungmo hamyama rao pho sláipai ye thanngnai sei. Amen. Naman le brekhe ye ham panda mai mi hing ye chung swunng ha sing khe, bung khe rikinang brouh sei, akhe Naman bini biaram ham yag nai hing khe ye duari Elisa ni thing yo thanng ha. Elisa bung no sa ha, Jordan toima wo uaisning loh ye tuku ri di hing ye, akhe nini bahaing ham ye thanng nai hing ye bung sa ha. Kau la ye no ku ha, himba waiha bai pho ham ya, akhe waini bai pho ham ya, waitham bai pho ham ya, himba uaisning loh bahcha ong phuh se bini riki ham ye thanng ou. Takhu rao, Phola Kthar mai yag nai saingmo pho, waiha waini saingmo le ong ya. Je mai ya kchuha le saing ye tong di, saingmo ta thaoh di, saing di, saing di, arphuh se nung mai nai. Hallelujah, amen. Nrao ni bsing yo sbo ni mpha, bsala a saing khe, a ni bislái yo chubu no ri nai tong, akhe tautui no saing khe, yongkhangrai no ri nai tong. Nrao mnusu chaya ong ye no nrao ni bsa rao no manoi kaham kaham ri ni si ye tong khe, kchuha wo tongnai mpha le je bung no saingnai rao no busuh tre Phola Kthar ri nai hing ye chini Bible Luke chapter 11 verse 11 to 13 wo chung nuh ou. Chung khaphang bai khe Phola Kthar no saing khe, Phola Kthar se ri yag nai. Nini khaphang wo asa ye saing di, nini choungmo, saingmo Kchusoyang se sa ou, nini biag no sorgo sahka wo songsa ye Phola Kthar no lasa ou hing ye sasa di, Hallelujah, amen, hing ye sasa di, arphuh se nung no Phola Kthar nini sahka wo samung tangmai nai. Phola Kthar nini khaphang wo samung tangmo le takhu rao, nung khaphang wo, nini khaphang wo se khusi mo kplung ong ye thanngnai se. Nrao ang no rtuh nai, akhe ang nrao no mai nai. Nrao se nrao ni bkha bai so khe ang no rtuh mi ha sing khe hing ye Jeremiah chapter 29 verse 13 wo chung nuh ou. Khristo ni dei takhu kaham rao, nung se nini bkha bai da, daoh saimo ong ha sing khe, Kchusoyang le chung bai se tongphai nai. Nung saimo Phola Kthar pho ri yag nai, rtuh di, saing di, chrihsa di. Amen. Nini sahka wo Phola Kthar souhphai nai se. Jo sisa ongsa ye tong ha, purthimbi hamyama ongruh ongruh ong ha, nung se Phola Kthar bai nini sahka wo samung tang ya ong ha sing khe, sole yagmo zaga wo klái nai kláima se. Taoh ni somoi le Phola Kthar ni somoi ongmo dei, nung pho Phola Kthar bai kplung ong ye tongsi di. Abo khanglaimo ktor ni paithaohmo sal wo Jisu khorang ktor khe sa ha, Keha suh toi kang tong khe, aini thing yo phai ye nungthou, hing ye John chapter 7 verse 37 wo chung nuh ou. O aini pal kaham rao, nung se tma toi kang ye kharang ye ma tong mi? Nini bsaoh le toi kang ye, bsaoh phaing kroi ong ye tong ha le. Phai di, toi kang khe Jisu nung no mkhai nai. Nung phaing kroi ong tongmo phaing nang ong ye thanng nai se. Himba bo le bung Phola ni kau no se sa ou. Abo Phola no le Bung no khathoinai rao se mai yag nai tong ou hing ye John chapter 7 verse 39 wo chung nuhphi ou. Je Jisu no khathoi ye sainai rao se mai nai. Phai di, chung pho Jisu no khathoi ye sai na. Khathoimo bai se riki mainai rao pho ham ou. Khathoimo bai se mkoih nuh ya rao pho nuhmai ou. Nung bai ang pho khathoimo bai se Phola Kthar no sailai na. Akhe chung mai nai. Amen. Nini sahka wo Phola Kthar samung tangphai thou. Nini sahka wo Phola Kthar souhphai thou.